Sì, sì, son pròpi mi, Tomò. S'a voghi un bolò, sté tranquij, ch'av sbaglie nen, col lì son sempri mi. A-i é coj ch'a spendo dij bièt da mila për assicuresse a l'infortunio, mi anvece tute sman-e i l'heu ël mè bel infortunio, bele assicurà sensa spende un sòld. Adess a ca mia a l'é dventà na clìnica, un rifugio peccatorum për ij malati. Adess Ghitin, oltre d'avèj mi, a l'ha 'dcò ancora ël maestro, che da na sman-a ël tribula për ël mal ëd dent, a l'ha na massëlla tuta sgonfia, na facia tuta anlipà e ël gëm ch'a smija un cagnèt. Ier son decidime ëd compagnelo a Turin dal medico odontolatra, coma ch'a lo ciama chiel. L'é vnume deurbi n'infermiera tuta vestìa ëd bianch, a m'ha fame passé ant në studi. «Il dottore viene subito.» Na stansia con na cadrega dròla ch'a la smijava cola d'un pruché. Apen-a che ël maestro a l'ha vistla, a s'é butasse a tërmolé. «Tomà, io sono un pusillanime, un vile, ma quella sedia mi fa paura.» «Ma cosa? Ma lei ha paura di ansetarsi su una cadrega? Ma bella roba, ma guardi, si fa così.» E son ansetame mi. An col moment precis, a-i é lò ch'a spontèissa ël dotor, mi fass për ausseme. «Comodo», am dis, am pianta na man an sla spala e am torna a feme anseté. «Ma vede, io volevo...» «Silenzio», am crija, «sono io che devo vedere.» «Apra la bocca, larga, più larga.» «Ma ecco, io...» «Più larga ancora. Così, non si muova.» E a m'ha sprussame an boca na còsa ch'a m'ha sgiassame tuta la lenga. Podìa pì nen parlé. «Ma ecco, vede...» «Silenzio, ho già visto.» Crac. «Ecco fatto, e uno. Aspetti, ancora questo.» Crac. «E due. Ecco fatto, lei è a posto.» «E lo so che io sono a posto.» E son stame lì sbalordì con la boca duverta. E ël maestro, dla comossion, a l'é cascà për tèra gëmend: «Coraggio, Tomà, coraggio.» «Coraggio un corno!» E parèj ij dent a m'ha gavamje a mi, e për gionta i l'heu dovù paghé 2000 lire. A j'ero a la stassion ch'a spetavo ël trenin ch'am portèissa a ca, tuti doi mortificà. Ël maestro a l'ha sospirà: «Il mio mal di denti è sparito, mi sento guarito.» «Bravo. Anvece me ci ho una massella che balla e l'occhio che ci batte il tempo.» «L'è l'effetto del nestetico.» «L'è l'effetto che se ci avessero arrancato la testa a lei, che l'era meglio.» Ansetà an facia a noi a-i era na cobia ch'a la surbìa ël cafè. Tut ant un moment as àussa chiel, as pianta dadnans a mi e am crija: «Come? Voi ve permettete de strizzare l'occhio alla mia signora?» «Ma io non destizzo niente, a l'é il nestetico che me lo fa ballare.» «Ah, ah, il nestetiche! Ma io ve faccio ballare 'a rumba!» E lì, pof! A m'ha piantame un pugnaton ans l'àutr euj ch'a m'ha mandame longh e dëstèis an sima a 'n tavlin. A s'é mach pì sentisse un ciadel ëd tasse, bicer e scudlin ch'as fracassavo për tèra. E la conclusion? 2000 lire ëd tasse e scudlin, un dente macellaio ed uno canino di meno in bocca, 4000 lire ëd meno ant ël portafeuj, n'euj ch'am bala la rumba e n'àut ch'a smija na lanterna. «O tempora, o mores!» a l'ha sentensià ël maestro. «Ch'a fasa ël piasì, ch'a lassa sté ij mòro e ij more, che mi i n'hai bele basta dël mè euj bele bleu.» Ma pòver Tomà, pòver Tomalin, anche costa a l'é rivate a ti.